Tu'n tok tipumal qyol, b'a'n tkub' qxnaq'tzan qib' tu'n tb'ant qtz'ib'in ex qu'jin toj qyol. Tu'ntzan tajb'en qyol toj tkyaqil tumil qyolb'il, iktza'n toj jaxnaq'tzb'il, k'ayb'il, chmab'il, jaxtis ex junjuntel tumil. Tu'n tb'ant qtz'ib'in tojxix tumil, nej kokil qq'o'n qwi' ti'jo tq'ajq'ojel, tb'i ex ttz'ib'ajtz junjun techtz'ib'. Toj qyol at 32 techtz'ib'. Techyol. Qo xnaq'tzan ti'j kyb'i techtz'ib'. A, B', Ch, Ch', E, I, J, K, K', Ky, Ky', L, M, N, O, P, Q, Q', R, S, T, T', Tx, Tx', Tz, Tz', U, W, X, Ẍ, Y, xwiniq'. Qo xnaq'tzan kyi'j q'ajtzi. A, a, awal. Tb'anil ntzaj awal tu'n jb'al. E, e, eky'. Nlipan eky' twitz ja. I, i, ich. At ich toj k'ayb'il. O, o, oj. Tb'anil oj te qchi'. U, u, us. Mya b'a'n tu'n kyten us tuja. Tu'n kytz'ib'it yol kyuk'il q'ajtzi at xwiniq' kyi'j, noq ktzajil manet iktza'n yek'b'il lu. Tu'n ttz'ib'it tb'i a', nej ma kub' a, ex ma tzaj manet xwiniq'. Ex ma tz'ib'it tb'i yol, tza'nx tq'ajq'ojel a'. A'. Ntzaj tq'o'n a' tb'anil qchwinqilal. Tu'n ttz'ib'it tq'ajq'ojel e', nej ma kub' e, ex ma tzaj manet xwiniq'. Ex ma tz'ib'it tb'i yol, tza'nx tq'ajq'ojel e'. Che'w. At nim che'w twitz kya'j. Tu'n ttz'ib'it tq'ajq'ojel i', nej ma kub' i, ex ma tzaj manet xwiniq'. Ex ma tz'ib'it tb'i yol, tza'nx tq'ajq'ojel i'. I'x. In el i'x ti'j kjo'n. Tu'n ttz'ib'it tq'ajq'ojel o', nej ma kub' o, ex ma tzaj manet xwiniq'. Ex ma tz'ib'it tb'i yol, tza'nx tq'ajq'ojel o'. O'x. In ok o'x te t-samel chib'j. Tu'n ttz'ib'it tq'ajq'ojel u', nej ma kub' u, ex ma tzaj manet xwiniq'. Ex ma tz'ib'it tb'i yol, tza'nx tq'ajq'ojel u'. U'j. In ajb'en u'j tu'n qtz'ib'in. Qo xnaq'tzan kyi'j techq'aj. B', b', b'ech. Tb'anil b'ech at twi' pe'n. Ch, ch, chej. Nwa'n chej k'ul. Ch', ch', ch'el. Nwa'n ch'el ti'j i'x. J, j, ja. Txe witz ta' ja. K, k. Kan. Nchi xob' xjal te kan. K', k'. K'um. K'ok'aj tlo'jtz k'um. Ky, ky. Kyiẍ. Toj a' nchi najan kyiẍ. Ky', ky'. Ky'aq. Nim ky'aq at kyi'j tx'yan. L, l. Lanch. Tb'anil lanch te qlo'. M, m. Muj. Nim muj at twi' witz. N, n. No'ẍ. Nchi ok no'ẍ ti'j kjo'n. P, p. Plow. Nim a' at toj plow. Q, q. Quq. In ok yab'il kyi'j xjal tu'n quq. Q', q'. Q'ij. Nqo tzalaj ok tjawil q'ij. R, r. Rit. Tb'anil chi ka'yin rit. S, s. Saqb'in. Ma b'aj eky' tu'n saqb'in. T, t. Tat. Tb'anil xim ma tzaj tq'o'n tat qe. T', t'. T'iw. Ma wila jun matij t'iw. Tx, tx. Txan. Nim twitz txan ma tz'el. Tx', tx'. Tx'otx'. Tb'anil ka'yin twitz tx'otx'. Tz, tz, tze. At nim tze toj ntx'otx'a. Tz', tz'. Tz'isb'il. Nim tajb'en tz'isb'il qe. W, w. Wiẍ. Nsaqchan wiẍ twitz ja. X, x. Xpo'tz. Tb'anil jun xpo'tz at toj jaxnaq'tzb'il. Ẍ, ẍ. Ẍiky. Nim ẍiky at tjaq' k'ul. Y, y. Yotx. In ajb'en yotx tu'n tjax xjal twi' ja. Xwiniq'.